Ba, ba, ba. Alway Santa Claus yan, e, gwili ya, ru. Dam Santa Claus, okay ka mo? Tanay, dam, purke ka makialam, loko. Magaras ku ngeni, mag-September na, ala ku pang regalo. Ho, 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 ho. Merry Christmas. Akung poso negro keting dalan na ini. Eh, damo rin e, binusbus me ing sake nang kapitan. O, mananu ba, sala-sala pa sake ne. O, gewa da ne ing gewang parkingan ning dalan. Pasukul na na katamung kapitan kanyan, ay damo ka. E pa man melalam ing kukulkulan mu, ginawa na ka. Sorry, Gatun. Mulala. Mulala, ha? Kanini mangaplas na ka buldit. Bap, e pa yari yan. Datang no kayang dampat kinasalay. Kanya ay pa yari ne, binukal ne ing kekatang pabu kalapdo. Ini ing ausan tamung papaitang sopas. Bali gogo taya makanyan, saka taya panayan. Oo, ini pu i Sir Santibanez. Ing pekamabilis, pero tarantadung mamie nang pizza. Mebara ing kekayung kubeta uling keng kakatakla yu? No problem, Bap, wa ini na pu ing imbensyun nang Jojo. Ing stick and push. Kayari ye pung dikit keng kekayung kubeta, timid ye mu pu ing flush, bakanta yu pung mag-release pressure, at saka ye pu. Hala ko, lawen ku mu nung e dakap a dakap keni, anak puta ka. Kisan mi nga best mi. Just put it. Ini pu i Jimmy, ing pangunakan ku. Iya pu kanu Spider-Man 3, inya testingan taya. Ini bulugan tayang manuk ing animal. Nanu, Jimmy, agyu mu pa? Bapa! O, balak sa mung. Balak man mu na la reni, Bapa. Ali, agyu mu yan, e ka Spider-Man, ala. Bapa. Nga busbus ka pa mu, so. Kadelikadwan pa mu keni, Bap. Buri ke masopan ya pu, ning e bisang pasa, ay, tanay dana ni. Ah, kaya suk, par. Ay, damo e asuk yan, par. Heaven yan, ay, ini trisera tane. Sabian tamu happy birthday, Bertu. Don, sir, ken? Musakat kang bag, ah! Ay, damo dayu, tinapal ming Red Ribbon ken tiles. Bounce na ku, sir. Happy birthday! Ay, dana ni nanu ing lechon nang Bertu, e, memula iya, tagalan ye. Sasabian ku na pin ing tutu, e. Kabud nya pin, mebating, o, kabud nya. Ikit mu na, Bap. Ikit mu na ing kamulalan mu. Pepa-reply me pa mu ining busit a CCTV nga ini. Me maglawe ka pa mu, nung karin, atsu ya karin, o. Daka pale, sali ku pa ngarse. E, dana, kataluras ka. Nanu kasing gawan ku? Aray ku. Sige. Toka malasing-lasing ku pa mu, ngeni mu ku tagalan. Puta, palda ka, ha? Ini pu pala ing asu ku, i Brownie. Dana, mebisyu neng mebisyu ing animal. E bisa mangan nung e me pasubuanan. Loko Brownie, lagwa-lagwa mung mangan, dakal ka pa, banten loko. Mangabaknal ka pa mu.